Ozordi 8.30, en zofisye lapolis, Msye Davis Simeon, ti anmenn en summon pour mwan, pour mwan paret ankour 8.30, konmkwa mon'n ganny sarze pour rod konsey lo bann zafer grigri e keksoz ki pa natirel. Ti demann mwan pour siny summon, mon pa ti sinyen, me toudmenm mon ti al ankour, e laba ankour zot ti formelman sarz mwan, konmkwa ki mwan mon'n demann en dimoun konsey lo bann zafer grigri e bann lezot keksoz ki pa natirel, sipernatirel. Ki ou lopinyon lo sa ki'n arive ozordi? Mon krwar sa i pirman political witch hunting. Napa en lot leksplikasyon. E ankor enn fwa, mon le ki Msye Wavel Ramkalawan i konnen ki mon konnen ki li ki deryer tou sa la. I pe rod tou fason pour li fer mwan pa debout eleksyon 2025. Akoz i en zonm per. E li menm li i konnen deza ki pou arive 2025. Ki mannyer ou kapab vin dan en konvansyon parti, OK, e koz lo en case ki ongoing ankour? E ou servi levidans ki sipoze konfidansyel ek lakour, statement konfidansyel ek lakour, pour vin dir ki mwan, mon'n donn sa boug 4000 dolar. OK? Imedyatman, mon le kategorikman rezet sa alegasyon par Msye Wavel Ramkalawan. E si mon'n donn sa boug 4000 dolar, mon'n bezwen fer transfer. Be i al get labank. I al get labank, si mwan mon'n fer transfer 4000 dolar pour sa boug. E i pa pou war nanryen, akoz zanmen sa in arive. I pirman son lenvansyon. E ki enteresan, lapolis ler ti vin kot mwan, zanmen lapolis in mansyonn mwan sa zafer 4000 dolar. Lapolis in dir ek mwan, zot vin sers, zot vin rod bann lobze demonik, satanik, Kretyen. Ki'n en pe sirprann mwan, akoz mon en Kretyen, e mon ti kapab annan en lakrwa la anndan. Ou war? Me sa osi ti pou ganny konsidere konman en lofans. Me pli enteresan, zot vin rod lezo dimoun avek lekor mor. Ou war? E zot pa'n obviously war nanryen, e zot in dir mwan nou release ou. Me paretman, over weekend, in ariv en keksoz. In ariv en keksoz ki zot dir nou bezwen sarze Lendi, e Lendi, zot in vini pour sarz mwan. An dot mo, pour mwan, sa i pirman political witch hunting. E mwan, mon ava dir avek li, i pa pou zanmen kapab entimid mwan atraver son bann manev malis. Si li menm li i dir ou i pa krwar dan vodou, i pa krwar dan sa bann keksoz, me ki mannyer ou aret en boug pour vodou avek witchcraft? OK? Ou bezwen krwar ladan pour ou aret en boug lo la. Otherwise, sansan, mwan, kantite fwa zot in dir ek mwan, mon non i partou, dan isi, dan laba, zanmen mon'n al lapolis, zanmen mon'n al lapolis. Pour dir mon non ti dan simityer, ti dan sopin, or whatever. Akoz mon pa al lapolis? Akoz mon pa krwar ladan. E mon pa krwar zot kapab fer mwan okenn ditor an servan witchcraft. La, se maten, ou'n al ankour, ou'n siny en bail ou kwa? Bomaten, mon'n al ankour, zot in fer mwan siny en bail 30000 roupi, e zot in osi pran mon paspor, ki efektivman anpes mwan sorti dan pei. And then what next, an term legal? Mon sipoze reaparet ankour le 2 Novanm, lo sarz konmkwa mon'n rod konsey witchcraft e grigri. Me enteresan, bomaten ankour, ler sa Msye Ali in pran laparol, in dir ek ziz ki li i pa fer ni vodou ni witchcraft, e ki li i en imam ki fer lapriyer. Se egzakteman sa ki i ti vin dir mwan la anndan. E bomaten in repet sa ankor. Alor, menm sa statement ki Prezidan in fer referans lo la, nou, nou krwar i annan kek zes la. Ou war? Malgre nou panse ki li konman Prezidan en pei, pa ti'n dwatet zanmen vin koz dan en konvansyon lo a matter which is sub judice. Kot nou pe ale? I realize i Prezidan en pei? Dokter Herminie, eski ou pe ganny trete ki en dimoun i merit gannyen letan i pe pas atraver sa bann ka koumsa? Non, be, sa en bon kestyon. Dimoun ki pe deal ek mwan, gard, prosekisyon, en kantite respe. Respe total. Mon napa nanryen pour mwan konplent, me lefe ki ou pe fer mwan vin size en lenvestigasyon kriminel, ou pa kapab koz lo respe la. Ou pe abes dinyite en endividi pour ou prop satisfaksyon. E petet ki lenpak sa i annan lo, si ou kapab koz lo la, lo ou fanmir, lo ou bann pros, lo ou bann zanmi? Nou konnen petet dan parti ou annan bann dimoun ki afilye avek ou, bann diferan dimoun, menm aletranze. Ki lenpak sa pe annan petet lo ou, ou lo parti, lo fanmir? Ou konnen, mon ava dir ou en keksoz, sa mannev in anmenn nou pli pros. OK? Mon bann zanfan i for deryer mwan, zot in vin vwar mwan, mon madanm osi, akoz i konnen, i konn mwan li. Konnen ki mon pa en boug ki deal dan bann zafer witchcraft. Mon bann zanmi, pour mwan politikman sa ti en betiz. Se en zonm ki pa'n aprann avek listwar. Menm zafer ti arive 2015 ek Msye Pat Pillay, e ti backfire. E sa enn pou backfire osi. I deza pe konmans backfire. Akoz in anmenn nou konman en fanmir politik, en fanmir, mon bann fanmir, bokou pli pros ansanm. Nou konnen poudir mon'n fer letour enn de bann pei Lafrik, kot letan i annan bann eleksyon, kot bann diferan dimoun i fer bann diferan envokasyon pour gannyen. Nou pa krwar ladan, me selman nou konnen lemal i egziste. Si ou ganny ofer, en dimoun i vini i ofer ou, i dir, "Be dokter, be la nou pran tou la, nou pa get ni 25 ni 16. Lasanble pa ni balanse, nou pran tou, e ou ganny en pouvwar absoli." Eski ou pa pou deside pour fer sa? Mon konnen ou'n deza reponn, me selman zis mon... Mon pa pou fer sa, akoz mon pa krwar ladan. Si eleksyon ti ganny sitan fasilman koumsa, be then zis ou donn en boug 4000 dolar, ou asize. Be nou pa pe asize nou. Mon'n dir ki United Seychelles pe travay dir lo teren. Sanmdi mon al ankor lo teren dan Bibouk, Anse Etoile. Nou pe al fer nou rally le 5 Novanm, La Digue. OK? Se akoz nou krwar dan travay dir ek disiplin, i le sel fason pour ou kapab ganny en eleksyon. Lafrik, si zot krwar sa bann zafer, tou politisyen pou rod li en witchcraft. Tou. Pour dir pri pour mwan pour ganny eleksyon. Me sa fodre ou krwar ladan pour ou fer keksoz koumsa. E mwan, mon pa krwar ladan. Dokter Herminie, i paret ki kanpanny in fini konmanse tre so. E ki ou ekspekte ou as leader parti ki pe vini devan? Non, nou pou kontinyen avek kanpanny. Tre byento nou pou annan en kongre ekstraordiner pour konfirm nou kandida prezidansyel ek running mate. Me nou pe go ahead, aprezan si zot le met mwan dan prizon, i a met mwan dan prizon. Me sa pa lafen US. Parey nou dir an Kreol, anba lot i annan lot. Me nou pe kontinyen. Pour nou sa en pti distraksyon, e nou reste lo nou progranm. An konklizyon, mon ava dir ki vreman fer lapenn sa ki pe arive dan nou pei ozordi, 21enm syek, 21st century, nou annan nou en case ankour lo witchcraft. E dimoun in ganny detenir pour sa ki ganny konsidere konman en misdemeanor. I annan en kantite keksoz mal ki'n arive dan prosesis. Sa senk dimoun pa ti zanmen dwatet ganny detenir anba lalwa Sesel. Ziz i konn sa li. Lapolis i konn sa li. Me lekel ki pe donn lord? Sa en kestyon enportan ki nou bezwen reponn. Lekel ki pe donn lord pour kit sa bann dimoun dan kaso pour en misdemeanor? Tou ziz ki mon'n koz avek, tou avoka ki mon'n koz avek, i dir sa zanmen in deza arive dan listwar Sesel. Something seriously wrong ek nou pei. Vwala akoz 2025 i enportan pour Sesel, pour nou pei. Akoz ozordi mon bann zanmi enternasyonal, ou'n demann mwan sa kestyon, mon bann zanmi Langleter, Repiblik Tchek, zot senpleman riy sa zafer. Akoz i en joke. Pour mwan, mon war li i fer lapenn. Nou, nou pou kontinyen ek nou kanpanny. Sanmdi nou pe al ankor lo teren, e nou pou kontinyen travay.